Ayxa ni yi'oj 30 jab'il ja yajni k'e' stul ja ya'tel ja Jesusi'. Ja yajni el ja b'a Jordani', b'ut'elxa ni sb'aj ja Espíritu Santo a. Ti iji och b'a takin lu'um, 40 k'ak'u mi jas yab'i, ti ajyi wa'in a, sok ti ilji sk'ujul yuj ja pukuji'. Ti yal yab' a: Ta we'nk'a meran ja yunin ja Diosi', a' pax panil ja ton it b'a. Ts'ijb'unub'al: Mi kechan b'a pan sak'an ja winiki', jani yuj ja yab'al ja Diosi'. Ja pukuji' ti yi'aj k'e' b'a jun wits, sok ti sje' yi' ja nasyon jumasa', ti yal yab' a: Ta wank'a lako' mek'an, oj atoyon, oj ka' b'a wa k'ab' ja jas ay ja b'a nasyon jumasa'. Ke'nani ay b'a jk'ab' a, ja ma' ni wa xjk'ana oj jk'eb' yi', oj jk'eb' yi'. Cha ts'ijb'unub'al ni a: Toyo ja wawajwal Diosi', sok jani oj ak'uluk ja jas wa sk'ana'. Ti cha yi'aj och b'a Jerusalén, ti ya' k'e'uk man b'a yolom templo, ti yal yab' a: Ta yuninak'a Diosi', jipa ko' ab'aj. Yuj ts'ijb'anub'al ni a: Ja Diosi' oj sjek kon ja yángel b'a oj stalnaya sok b'a oj skoltaya. Oj syama kani b'a mi oj yajb'an, ja b'a mi oj ak'ojchuk ab'aj sok ja toni'. Ts'ijb'unub'al: Mok awil sk'ujul ja wawajwal Diosi'.